Mara hanona kabanai tatuna. Weiana Iesu e iobina ena rani aba e kara'au hanopaka ke habona ke ao Hamana herena. Ia hanopakai ia 'euna haukia rani ikoinai e raona'au ainakia. Ia bariu ena raona'au maikoinai ke baihanakia ke ao mo ke 'ari. Rabirabi te aniani aonai, tiaporo aba Simona nahuna Iuda Isakariote hauna aona e ana Iesu hinahinana ke hinahinaina. Iesu hanona aba e iobina Hamana e hore taba ikoikiai aba ia imanai e utanakia. Weiana ia hanona Tirama herenai e mai, haeamona ke mue Tirama herena. Weiana Iesu aniani 'ekanai e mikiri, ena habuni ibatoto ahanai hauna e a'i obona e horotina ba tauere e a'ina huanai e haina. Bei e baharu ahina ritiai ba i'abana haukia aekia e utu ramanakia. Tauere huanai e haina hauna aekia e ba'ororonakia. Iesu e mai Simona Petero herenai e kara'au raninai, Petero e 'abi e tibaha, Obiapaka e, oi hanona au ae'u ko utunakia u? Iesu Petero ena 'abi e bamuena e tibaha, Bariu au taba na babaina hauna oi obona a'i nu obo, 'a ke ao muriai hanona obona aba ko obo. Petero Iesu e hina bena e tibaha, Oi hanona au ae'u a'i ko utu 'apuanakia. Iesu Petero ena 'abi e bamuena e tibaha, Aemu a'i ka utunakia raninai oi hanona au i'aba'u haumu aha'i. Simona Petero ia e hina bena e tibaha, Obiapaka e, ae'u mo ikupaiakia aha'i, 'a ima'u mai 'ara'u abomo ko utunakia. Iesu ia e hina bena e tibaha, Hau ha aba e 'uere hauna hanona hauna maikoinai aba e mahamaha ba aena mo ke utunakia. Wai hanona aba to mahamaha, iamo hamona hanona aha'i. Pokina Iesu e iobina tai hanona ia ke hinahinaina. Weiana buonai e 'abi e tibaha, Ikoimiai hanona to mahamaha, iamo hamona hanona aha'i. Weiana aekia e utunakia murinai, ena habuni ibatoto e a'ina e batoto muena, e mue 'ekanai e miati, ia e hore e bakainakia e tibaha, Au taba heremiai a babaina hauna anina to iobina? Wai au tu aparina'u emi ba'iobi hau'u mai Obiapaka. Ua tu 'abi aiho hanona e bero, pokina au hanona uahoma'u. Ba au emi Obiapaka mai emi ba'iobi hau'u iamo aemi a utunakia raninai wai abomi mo 'abami haha aekia kato utunakia. Au babai neiana heremiai a babaina toihana hauna ihobonai mo kato babaina. 'Abi tohana au wai na hina benimi, ta'ara'i hauna hanona ena poki hauna a'i e tara haona. Ihobona mo iuhubeau hauna hanona e uhuna hauna a'i e tara haona. Bariu babai neiakia a babainakia anikia aba to iobinakia, ba taeara ihobonai kato babainakia hanona wai Tirama ke banamonimi.